Mamin Luis, ton jalontoq yib'an ko b'ay xtit xe'al ko Q'anjob'al, tzetaq chi jalon b'ay heb' naq ach'ej q'opoj, man yojtaq jun ti', ma heb' jet konob' ijan k'ax k'ayil juj. Yet skuyojal ko Q'anjob'al yet ALMG. Wal jab'oq yib'an jinatil, ex wet konob', cham anima, ixnam ix, ach'ej unin ma unin ma q'opoj, yowalil che yab'okoq b'aytal xka tit ko xe'alil. Yet jun tiempoal tu' kax pojlinteq b'a heb', saqlemkantoq heb', y más max titkan heb' yul yet ko konob' Guatemala ti'. Ax max elkanteq heb', max elkan ul heb', kay chut jaloni. Y ko xe'alil hayon ti' chi yiq rama q'anjob'alano. Kaytu' b'i, rama q'anjob'alano. Yayel jikan ti' xkankan yul yet tx'otx' México tinani'. At kajan heb' b'ay yul maqb'ej Chiapas ma Tabasco. A pax hayon ti' xin, pues kajan ay hayon Q'anjob'al ti' yul maqb'ej Chinab'jul. Tix b'ay max tit yichb'anil heb' komam jichmam tu' la. A heb' komam jichmam yet payxa tu' 5 mil xa ab'il tak'al sataqtoq tu', ayxa ek' heb' komam jichmam ti' b'ay yul parte yet tol konob' chi yiq México tinani'. A tak'al ay yichb'anil, a b'ay tilaq jun a' mimeq b'eyom a' chi yiq Grijalva, a tu' max tz'unay b'a heb', a tu' max ch'ib' heb'. Pero k'am chi yal yab'ixal tzet yuj xan saqlem heb' jalon xin, tom ilya', tom owal ma wajil ma tzetal ma xan tol heb' naq jikan tu', kay chut jaloni. Sq'ab'laqil jun chek q'anjob'alano tu'. Yul yet México tu' chi ilchaj heb' naq mocho, heb' naq tojolab'al. Lajantaq k'al ko q'ajam yetoq, a la manxa ta lajan k'al yok sti'ejal ma snab'alejal k'amaq, pero chi jab'lej ta tzet chi jala'. Y pax heb' naq juxhtaq chuj, heb' naq San Mateo jalon xin, heb' naq coataneco, chi jab'lej k'apax jajaw tzet chi jala', q'ab'il k'apax. O q'ab'laqil jun q'anjob'alano tu' jun ti' tu' la, k'al heb' naq jacalteco. Palta a jun miman konob' jalon xin, aton ko Q'anjob'al ti'. Xan at jun elkan ul b'ay hayon ay tinani' yul maqb'ej ko konob' Santa Eulalia la, yul konob' Barillas, yul konob' San Juan Ixcoy, San Pedro Soloma. Palta heb' naq rafaeleño, heb' naq migueleño, jet konob' k'apax heb' naq. Asan xa yul jun siglo hayon ok ti' kax pojon el b'a heb' naq. A nani' chi yiq heb' naq acateco. Kayxa tu' scomunidad heb' naq. Pero jojtaq heyetoq yet chon toj b'ay jun konob' chi jal tu' la, axka ta chon toj hetoq San Miguel ma chon toj San Rafael, chon q'ajam yetoq, chi jab'lej tzet chi jala'. Entonces miman konob' jun ko xe'alil ti' la chi Q'anjob'al. Kaytu' chi chut walon jab' ab'ix yib'an heb' komam jichmam b'aytal tit k'apax heb' hayon yet tinani'. Jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ejal Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.